اللهم لك الحمد كله، ولك الشكر كله، بيدك الأمر كله، إنك على كل شيء قدير. اللهم اهدنا واهد بنا واهد الناس جميعا. Ya Allah, añára kissú gunágar, asámi, oforadi, oñnar duare át tulilam. Allah, añárar zindegir somosto guná maf gorí do. اللهم آمين. Ya Allah, zedún Arkanor musolman ókkol, ay Allah, cóhid ói giyé goi. Ay Allah, Tulatulir Fir sáb huzur, ay Allah, Tambazaror Maulana, Pondupuramor Moloi Mujibullah sáb huzur, ay Allah, Maulana Abdullah sáb huzur sóho, ay Allah, zedún murobbi ókkol cóhid óiye, eçé aiyóre zará entekal óiye, Allah, añárar ma, baba, dada, dadi, nana, nani, attiyo sózon zará cóhid óiye, beggúnor cahadotore tuñí kobul ar monzur gorí lo. Ay Allah pak, ei muhurte Allah Filistinor ma boin beggúne kafonor hóor fidiyóre gúm giyé de Allah. Allah, ek botol faniyó goli no fare. Ó Allah, Israili sóinno ókkole zasai gorón sára ek botol faniyó golito no de. Allah, eilla gorí bondi gorí ar hotodin rakibi? Allah, Israilore tui, Allah, Siriyare zeilla azad goijjós, eilla gorí azad gorí de sóna. Azad gorí de sóna. Azad gorí de sóna, Allah. E Malik, ó Allah, Allah, tui Arkanore Kuran diyé ne abad gorí de sóna, Allah. Allah, Bangladecor Iskonore tura tura gorí de sóna, Allah. Ya Allah, Bharote añárare tura tura gorí bolla sár, Allah, Dillir Lal Killar modde Ram ar Cóndro bad diyé ne, Allah, eçé Islamor zandare bul bala gorí de sóna. Ya Allah, zedún musolman ókkol át tuille añár fore, Allah, tui no zanós né beggúnor kolizar modde ki guzore? Allah, doya gorí beggúnor dilor modde za guzore, hínore tui, Allah, asmanottún ata gorí de sóna. Allah, sairó dhákodi ma boin ókkol át tuille, Allah, itarar dilor modde zedún acá asé, inore fura gorí de sóna, Allah. Allah, e terfalor bera, terfalor sáni, tar hotodin rakibi? Allah, yián ekkán háiwanor zindegi né. Allah, háiwanor do hotor mura dohól gorí félaiye de no né. Ya Allah, añárare eilla terfalor sáni, terfalor bera. Allah, tin góror maze, ek góror bouwe hotá hoile zamai loi, aró dui tin góror maze fúna za. Allah, notún fuare biya goráiye né, Allah, eçé raái no fare. Allah, Hácco Bazar fathái diya fore. Bou zamaiye hotá hoibo de, aró zone fúnibo de. Allah, eilla hotodin rakibi? Doya gorí, meherbani gorí, añárare tui deccanore azad gorí ene ator modde Kuran diyé ne gosái de sóna, Allah. Allah, madrasa Belal sóho, Allah, Morkazor madrasa, ya Allah, Aziziya Kasimul Ulum madrasa, ya Allah, Maulana Ziyaul Hok sáb huzuror madrasa, Allah, dhane bame añár Maulana Rahmot Korim sáb, ay Allah, Cekh, ay Allah, Maulana, ay Allah, aró boro boro alem ulama ókkol nam fore félailam. Ay Allah, Maulana Ali Johar sáb sóho indi bout boro boro alem ulama ókkol dekír, samne dhon dhon mastor ókkol dekír. Ibar nam ki nam? Allah, Maulana Hefzur Rahman sáb, aró boro boro Cekul Hadis ókkol, Muhaddis ókkol. Allah, un beggúnore tui beggúnor age jihad goróya banai de sóna, Allah. Allah, 30 lak ma boinor rokto diyé ne Bangladec faiyí. Ó Khuda, añárattún cúdu lak der lak mujahid óile añára Arkan gán fai félaiyum. Doya gorí tui Arkanore añárare ata gorí de sóna, Allah. Ó Allah, ó Khuda, juan fuain ókkole zará haziya mahfil iyan diyé, itarare tui ek nomboror modde Khalid ibne Walidor dhoilla mujahid banai de sóna. Allahumma amin. Ya Allah, ó Khuda, thiañ diyé, foicá diyé, buddi diyé, cómoi diyé, srom diyé, ze zedún diyé, in beggún doya banai ene Allah kiyamotor moidanot mahfil iyanore najator usila banai deson Allah. Ó Allah, zedún musolman ókkole, ay Allah, ar madrasa Allah, ar madrasa Allah, Allah, 10 tiya diye, 5 tiya diye, 20 tiya diye, 100 tiya diye, un beggúnore tui kiyamotor moidanot asamir lainor modde no tiya garaisson, hísab sára behecto dan gorí deson Allah.